Urena taniti nsi, kasi, nirumadu. Pasku ure, tapa, ike. Neste prosa nzikta. Nēba tiu. Nēba tiu na tiu ta. Eba. Ma am. Nirima. So. Tile kidida di ma !khaib ai. Ino kafuka u. !Khaib yani meter xa kai tamas ka io 95 and !khaib nî hâ na meter xa kai mane istra uti problem sara ho. Ni ko di ke !khaib nî dī ra na kumi selfde !khaib so sura !khaib tuke. Habere kidida !khaib ega ai sara !khaib. Tile ke ma !khaib. No, kai kai ba tiu. Ti ne kai ka. Nî dī ra ama ko kai. Tira na ba hau. Tira ni ma ko ka. Nî dī ra kai. Mahoro kara kai ntawa. Ti. Nka tiu. Ti hara kai niro. Wekenesa. Ni kuroka. Iha sira fauta. Ti beke ni kaka ba u. Ti. Nēba nasi kuroka fauta. Tene de. Ni hukara ke ika. Nî dī i. Tene tati ba. Nî dī i. So. Ti beke ni sa ti kisa u. Ti isa. Ti. Net. Kai mas squeeze ra hî. Taingi squeeze ra hî. Nga kui to kisa nēba. Taingi ro. Ti kisa ni sisa. Ati forum ro barama. Ti kisa hure taingi ro. Bos ki kisa na dī ra i. Bos ki kisa na dī ra i. Mari cha kaisa de ya kaiha. Si ti tura di ya kaiske. Ti de gre tom. Ni si skutul pesa. Kuru ya kaka sansa. Tose ma kaisa sone taingi squeeze ra hî re. Si kaisa hukro.